Caciyaw han to ako. Ano awa ko tamdaw i, caciyaw han to haw. Nga'ay ho, nga'ay ho, salikaka. Matengil to ko ngiha no mako. Ci Lakaw kako haw. Maolah kako pakongko to wawa to kongko. I Fakong ko niyaro' no mako, tiya ho i pasifana' to no Pangcah itira i Fakong a niyaro'. Pakongko kako to kongko ni Linga singsi. Ci Linga singsi malitemoh kako ato cinira misanga' to kimana no Pangcah. Mafana' cinira micoka. Mafana' kako micoka. Ya, adihay ko malecaday niyam, kako ato ci Linga. Maolah kako ci Lingaan, ano i cowacowa to i, ira ko impic ato tipelok nira. Mafana' mitilid to 'orip nira. Ano tacowacowa minanom to kofi i, tatata san matawa. Ci Linga i anini haw, adihay ko tayal nira no Pangcah. Itira i katip no lotok i, palowad ko sowal no Pangcah. O tapangan ni Linga i, itira i Fadangaw. I Fadangaw i, Pailasen a niyaro'. Ira ko kakaay a kaka nira, ci Kiyo ato ali nira. O mi'adopay kiya kaka nira ci Kiyo, ira ko cecay a waco. Na i kapah ho ci Kiyo i, maolah mi'adop haw, keriden nira kiya waco ci Mali, mikotod tala lotok. Anini kona kongko ako i, o olah ni Linga, paini kitanan, o 'orip ni Mali hananay a waco. Naw maolah ci Linga tona waco, taniktikay a mitilay, mafana'ay mi'adop. Tamsayay ko faloco' nira. Mailol to widang. Nika kakaya ko 'orip niya waco ci Mali hananay. Kako sato i, naw maolah kako kona coka ni Linga? Sakacecay, maolah ko wawa to mamangay a ma'oripay a maamaan, mato o kakona, o adipangpang, o riri', o posi, o waco, o ma'oferay a 'ayam. Sakatosa sato i, mangalay kako minengneng kona ci Mali hananay a waco. Ano miliso' kako i ci Malian i, caay kanca keriden nira kako tala lotok, ano ma'araw ako ko 'alem ato lawal ato fohet, saan ko faloco' no mako. Sakatolo, mangalay misatekotekot kako i lotok, misanek to fangsis no lengos ato hana. Sa, pili' han to ako kona kongko ni Linga, ira ko kaolahan no wawa a waco ato posi, ira masadak ko matiya o posiay a ngaw hananay a 'adopen. O 'orip no mi'adopay, caay kanca ira ko waco patihi mi'adop, mila'op to 'a'adopen. O waco ni Kiyo ci Mali hananay, taniktikay, harakat comikay, mafana'ay mila'op to fafoy, maolah ci Mali mikihatiya mi'adop ci Kiyoan. 'Aloman ko widang ni Mali itira i Patekotan hananay a lotok. Hay, nengneng ho kita kona lotok, inacila Linga aw, ci Linga. Maan sa kita Linga, nga'ay ho kiso. Ninengnengay to pakongko ako. Itini, sasingen ako kona lotok niya haw. Tayra kako miliso' ci Malian, nawhani awaay matama ci Mali, anohoni to pasowal ko kamo haw. Ini, todo, ano tayra kamo i Fadangaw haw, ira ko lalan tini, o rakat no tamdaw ato o koliciw, mapela kako inacila, pakayni kako i, o tata'akay a tatakawan ako. Pacician ako mipasayni i, ya, micomod tini i, ini i Mahowan hananay a niyaro' no Iwatan. Ya, ano kamo haw, pasayni yo, pasayni. Ha, pasayni, micomod. Ya, ini ko lalan, mamang kiya lalan no lotolotokan haw. Ya, micomod tayni. Pasayni, ira, ya, ini ko kayakay haw. Micomod i, itini ko pipalomaan ni Kiyo to lokoc. Ya, micomod sato i, tayni i Tanosonan hananay. Ano micomod to itini a kahengangay a cengel haw, o Patekotan hananay no lotok, o pi'aadopan no Iwatan ato no hiya, no Pangcah kona lotok. Matama to ako a Linga, paca'ofen kako haw. Hay. Sowal sato kita haw, inacila tayra kako miliso' ci Malian. Hay, keriden nira kako tala lotok sa kako, ano ira ma'araw ko 'alem, ko fohet sa kako i, nika maidi ci Kiyo. Naw maidi ci Kiyo saw? Aya, hapinang han, awaay to, milaliw to ci Mali saan. Aya ha, naw maidi ci Kiyo, naw maidi ci Kiyo. O 'orip hananay no mi'adopay, ci faki haw, awaay ko waco i, awaay ko cedi mi'adop. Ano awaay to ko faki kona waco i, awaay to kona 'orip nira a mi'adop. Matira, malaapiay ko 'orip ni Kiyo ato ci Mali. Ma adada ko faloco' ako, awaay to ci Mali. Ano ira ho ko masamaanay a kongko ni Mali, adihay kiya sa kako, ya, ca sato kako pikelim ci Kiyoan, matalaw kako masomad ko faloco' nira. Hay, asipen ta ko codad ni Linga, nihapinangan ni Linga ci kaka nira kona kongko. Ci Kiyo ira ko wawa nira ci Kariting. To cecay a romi'ad, tayra ci Kiyo aci Fa'i tala lotok i, cekop sa ci Mali tala i paliding, i otofay ni faki. Aya, caay ka nga' kiso ama, tala mikotod kakonan tala lotok, han ni faki ci Kiyo. Naw mato'asay to kiya haw, ira ko mahaenay ko hirateng ako. Hay, nga'ay ho. Ano maikos to ci Mali, epot sanay tala i kadikoan nira. Tini kiso i loma', ira ci Kariting patihi saan i, sa'osengec sa ci Mali mitira i loma'. Aya, mafokil to ci Mali kakonan saan ci Kariting i, sa iyaing iyaing sato ko wikol ni Mali, tayni milongoc ci Karitingan. Aya, fangcal, maolah ci Mali kakonan saan ci Kariting i. Licayen nira tayra i lotok, ta ta ta, Mali, tayra kita i lotok. Mikelim kita ci akongan ato ci ama, olah nira. Cekop sato i paliding ni Kariting i. Ya, haka ko otofay ci Kariting. Lilit han nira ko lalan. Pasayni. Hay, pasayni i lalan. Ya, tayni. Caho katangasa i, ira i kayakay. Cekot sa ci Mali mapot. Cikay, cikay. Awa to ma'araw, tacowa to. Ci Kariting sato i, tayni i Cikono'an a lotok. Kay tayni kamo, Mali. Ano tayni to i, tayni milokoc, padangen ci ama mipitpit. Ko konelay a lokoc ko alaen haw, han ni ama i, awa to ma'araw, tacowa to ci Mali. Mimaan ci Mali saw? Mafana' kamo, wata, 'aloman ko widang ni Mali itini i lotok. Ano o 'alem, ano o fohet, tiya a romi'ad ira ko cecay a 'a'adopen, mato o mali, i momolay, itira i lotok i, mamolimoli sa malikelon. Ma'araw ni Kariting i, macekok ci Kariting. O maan kora, han ni Kariting ci ama i. Nengnengen ni ama ci Mali. Ci Mali sato i, milimek. Ngitit han nira kiya, matiya o posi sanay ci Kariting. O maan kora, nengnengen ni ama. Ya, tayra ci ama minengneng ci Malian, korkor han niya ko hefong. Ya, selenen nira kiya mikititan nira a 'a'adopen. Ya, o maan kora, sapinangen ni ama i, mili, tacowa to ci Mali, tiko san i taloan. Ya, alaen ni ama kona waco, kona mikititan ni Mali i. O maan kora mikititan so a ama, nengneng han ni Kariting. Aya, matiya o posi, caay kalecad to no loma'ay a posi. Hay, matiya o, nengneng han ako kona mipaca'ofan, o maan ko mica, ma'ilol kako ci Malian. Saan, hay, ma'ilol kako. Hay, matini to. Hay. Ano ira ho ci Mali, fangcal kiya haw, kita tayra minengneng to adipangpang. Tini to kita masa'opo. Hay. Ini to ko 'orip ni Mali i. Naw maolah cingra tala lotok i, 'aloman ko cafay nira i lotok. Maadada ko faloco' nira, ya posi, mikitit cingra i, selenen nira i hefong. Aya, o widang nira. Nengneng han ni ama i, masadak ko wikol. Caay ka solinga' nira miselen. Tiya, alaen ni ama, patala i taloan, liyawen ako miselen, han niya ci Kariting. Tiya, matengil ni Mali ko caciyaw ni Kariting ato ni ama i, lowad san. Ngititen aca nira tala i hefong, miliyaw miselen. Tiya, ci Kariting i hokhok sa mitoor. Aya, ma'araw ni Kariting ko faloco' ni Mali i. Solinga' han to nira miselen, tiya patiko ca nira tala taloan. Mamaan kiso saan ci faki a milokoc minokay to tala i taloan, manengneng nira ci Mali, somad san tira. Mamaan kiso Mali, han ni akong i, paca'of han ako, i honi mapatay ko widang nira sa o hot saan. Pohpoh han to ni faki ci Mali. Aya, tomangic kako minengneng kona tilid. Maan to ko, cima to ko mafana'ay ko faloco' ni Mali. Dengan to ci faki Kiyo sa kako. Matini ko 'orip, makakitingay ko 'orip ni faki ato ci Mali. Na anini, awa to ci Mali i, maanay paca'of kakonan ci Kiyo. Hay, ano tala kamo miliso' ci Kiyo fakian i, aka to sowal ko demak ni Mali. Haw, matini ko pilongoc ako kamonan. Hay. Ta, sasowal sato kita haw. Sato ko, ya, ta. Ya. Hay. O codad no wawa tonini, ya hirateng ako i honi haw. Saka cecay a hirateng ako. O olah no wawa to matiniay a kongko, o waco, o posi, ato o kolong, o akak, o howak han niyam o no Fakongay niyaro', ato fafoy, ato siri. Micokaan no wawa ako ha, matini haw. Maolah ko wawa to matiniay a 'a'adopan. Hanaw, ano misanga' kita to codad no wawa i, matini ko hirateng ita, mato wawa ko hirateng ita. Ano pakongko kita i, mato wawa mipakongko. Ano asip han so kona tilid maemin i, o mangkora sato ko caay kafana', caay kafana' ko wawa. Ya, salamaen ita ko wawa haw. Ya codad i honi. Icowa kiso? Ha, tacowa ci Mali. Icowa kiso? Hay, kiso. Icowa kiso? Ma'araw to. Hay. Icowa kiso? Hay. Milawla to wawa. Itini. Hay. Itini kako. Hay, ma'araw to haw. Mafelih kakonan, hay, kako. Hay, itini kako. Itini kako. Liyawen. Icowa kiso? Icowa kiso? Han ko wawa i. Itini kako. Itini, i katimol. Kawali a. Mafelih kakonan. I kawali. I kawali kako. Han. Ira ho haw. Icowa kiso? I katimol kako. I katimol kako. Han. Ira ho haw. Icowa kiso? I ka'etip kako. I ka'etip kako. Ira ho haw. Icowa kiso? I ka'amis kako. I ka'amis kako. Icowa kiso? I papotal kako. I papotal kako. Harakat tato, caay haw. Icowa kiso? I laloma'. I laloma' kako. I laloma' kako. Han. Ano mafokil kamo mitilid i, ira kona tilid itini i codad. Icowa ko posi? Icowa ko posi? Hay, panengnengen ako kiso. Hay. Posi. O posi koni. Icowa ko posi sa kiso konina coka? Inina. Awaay. Awaay. Kiso micoka haw? Cokaen iso. Hay. Ya. Ini haw. O posi. O posi. Matiya o posi. O ngaw. Hay. Pasifana' ko wawa. Pacedi'en ko ngiha' ita haw. Ngaw. Saka fangcal ko pising ita. Simanay. Ngaw han pasifana'. Ya. Anini, sowal to kako ko ngaw hananay. O ngaw, ma'araw ni Kaliting ya mapatayay, maalaay no sa'elil, mapatay. Somad sato ci Mali i taloan ni Tiko. Ya posi hananay, mato posi a ngaw i, ira ko kongis nira itira i kolol. Sakoting sanay haw. Ira ko kohecalay, pasayni kohecal saan tangasa ini i tangila nira. Ya, adihay ko hanahanaan nira a cengel itini i pising, i tireng nira. O no posi no loma' i, caay ka matiya, awaay ko kohecal sanay tini i fafaed, awaay ko kohetingay kongis i tangila nira. O ngaw han, o ngaw han no Pangcah. Anini kako mafana' ko ngaw hananay yo. Ano matalaw kamo to ngaw, katalawan ko ngaw, matalaw kako ko tata'akay a dokedaw hananay itini i lotok. Paka'araw kamo to hiya, to tata'akay posi? O ngaw haw. Anini misowal kako to ngaw. Caay pingingoy to ngaw. Caay pingingoy to ngaw, o dadaya cinira misacikaycikay i lotok, ano o masadak to ko cidal i, mafoti'. Hanaw caay ka'araw to ngaw hananay a posi itira i lotolotokan. Ano paka'araw kamo to ngaw ato o 'alem hananay a sasingen haw. Sasingen. Ano ira ho ko sasowalen ta i, pasowalen kako. Anini minengneng ho kako to paca'of ita haw. Hay, o ngaw. Hay, o ngaw. 中文字石虎 hananay, o ngaw. Caho paka'araw kako, mangalay kako tayra saan. Ira ko 'alem, 'alem o 穿山甲. Hay, 穿山甲 han. Ira ho? Paka'araw kamo ko tomay? Tomay. Tomay, tomay, mafana' kamo to tomay? Ko tomay. Tomay. Tomay, 熊. Hay, tomay. Ancila haw, masasowal to ako ci Linga, ano pasadak kita to codad no wawa i, sato han o hiya, o a'adopen, hay, tomay, o 'ayam, mafelay 'ayam, ato waco, posi, to dadipis. Dadipis. Maolah kamo to dadipis hanay? Hatini ko sowal ako. Ira ko paca'of ita? Ano mangalay minanam kamo to codad no wawa. Hay, dadipis. Mafana' kiso kira o 蟑螂. Hay. Nanaman ho, ira ko wawa minengneng kitanan haw. Pasifana'en ta ko wawa. I kawali. Asipen yo. Hay, ci wawaay. Asipen, hay. I kawali. I kawili. I kawili. Matama to. Ma'osi kiso to tadipis. Maolah kako to tadipis. Malacafay kako cingraanan. I laloma'. Nengneng ko wadis ako haw. I laloma'. Hay, hanen pasowal pasifana' to wawa ita haw. I laloma'. Maolah ko wawa to posi. Hay. Sanga'en ta haw, Pecun, ancila, sanga'en ta ko kongko no wawa ta. Kako. Kako. Safangcalen ko ngiha' ta haw. I papotal. Matini ko sema. I papotal. I papotal. Liocen ko sema haw. I ka'amis. Ira ko a. Ini ha, a. I ka'amis. A. I ka'amis. Pacedien kona tongaw iraw. Hay, i laloma', hay. Hay. I ka'etip. I ka'etip. No matini ko codad no mako. E, e. Ira ko no tongaw hananay ko pitilid haw. E, hani, pasifana'en to wawa. Paceding ko sowal ano ci tongaw e sanay. Ka'etip. Ka'etip. I katimol. Liocen ko, pafafa'eden ko sema, l, l, i katimol. L, i katimol. I tini. I tini. Hay. Kiso. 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 Hay. Han. Tolo han ko wawa. Kiso han. Napina misowal i. Kiso han. Ya. Kako. Ico to kiya kako ako hani. OK. Tolo han. Ha. Tolo han. Kako. Kako. Han ha. Kako. Kako. Icowa. Icowa. Hanen ko kamay. Icowa han. Hay, hatini to ko sowal ako. Hay. Ancila haw. Masa'opo kita itira i Pailasen. Patawsi ci Linga haw. Patawsi. Ini to yo. Hay. Aray.